او داتا سامنا کر جو سگیندا نہیں، اسے واسطے اپنے گھروں نکلیندا نہیں۔ میں تاں نبھاواں بارے او دے چاواں، او بے وفا نہیں، اسی بے وفا السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بسم اللہ بھین نوں، بسم اللہ۔ کی حال چال ہے ملنگی؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ پاک دا احسان ہے۔ فرزانہ، تو سنا طبیعت؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ دا شکر۔ سوہنی ہوئی ودی ہے۔ ہاں، اس دا ماشاءاللہ، او نہیں آندے، زمن آیا ودا کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ نادیہ بہن، شکریہ، مہربانی تیری۔ میں تین جیہڑی گال کیتی آئی نا، بئی تین میں کہیا فرزانہ مین ملا۔ آج تو مین ملائی، میرا لوں لوں تے ٹھر گیا۔ میرا بھرا، پہلی گل تے اے ہے بئی تو میری اتنی عزت کردا ہے، اتنی میری قدر کردا ہے، نالے تینوں اس زبان وچوں میں بھرا سدیا۔ بھرا سدیا ہویا۔ اللہ دے حکم نال۔ تو میرا انشاءاللہ تعالیٰ بھرا ہی ہے۔ تے نالے بھرا تاں بھرا ہوندا ہے، چاہے منہ بولیا ہووے تے چاہے سکا ہووے۔ ایویں گل ہے۔ ہاں، تے باقی ٹھیک ہے، تیرے چ اتنی ہمت نہ ہوندی پئی فرزانہ نال گل کرن دی، بئی میں تیرے نال پیار کردا آں فرزانہ، تے میں تیری جگہ تے اونوں سارا دس چھڈیا۔ کی ہے؟ ٹرائی میں اس مگر بڑے عرصے دی کرن لگا، جدوں کی اے پرنی کے آئی ہے نا، انہاں دیہاں دی میں ٹرائی چ رہیا، پر میں جھاکے توں گال نہ میں کرندا۔ اے تاں رب توں بس دیہاڑے کھلنے آن، تو اے پرنی کے جاونا ہی ادے۔ تے نالے جدوں رشتہ منگن آیا نا میرا، ادوں ہی میں اپنے آپ وچوں نکل گیا میں۔ چلو، ہن تو اپنے آپ وچوں نہ نکل، ہن تو جان تے تیرے کھیڑے جانن۔ باقی فرزانہ، ملنگی دا تینوں وی پتہ ہی ہے، ملنگی بہت اچھا لڑکا ہے، بہت ہی اچھا، تے تینوں انتہائی، میں آندی ہاں، حد توں ودھ کے پیار کردا ہے۔ تینوں میں اگے وی دسیا، تے ہن مڑ میں تینوں اوہدے منہ تے دسدی پئی ہاں۔ اے صرف عزت تے قدر دا بھکھا ہے تے پیار دا بھکھا ہے۔ پیار، بھائی، ہور کسے چیز دا کوئی گل دی ٹینشن ہی کائی نہیں۔ مہربانی نادیہ بہن۔ تسی نا ہن انج کرو۔ جی۔ تسی اپنا دکھ سکھ کرو، تے میں اتھے سائیڈ تے کھلوندی ہاں۔ جی ہاں۔ تے تھوڑا جہا جلدی فرزانہ، تینوں پتہ ہے ساڈا جیہڑا گھر والا کھڑوس ہے، کسے نہ کم دا، اے نہ ہووے منہ چا کے تے ساڈے مگر آ جاوے۔ ہاں، ایہہ گل تاں ٹھیک۔ تو کھلو جا کے، مہربانی۔ ہاں، چلو۔ خوش رہ نادیہ بہن، خوش رہ بہوں۔ ہور سنا فرزانہ، طبیعت؟ اللہ دا شکر ہے، تو سنا ملنگی، ٹھیک ہے؟ اللہ پاک دا احسان ہے، شکر ہے، نظری آ گئی ہیں۔ تے میں اگے پیا ناموں بھئی، اے فرزانہ کتھے، ملنگی کتھے، کدے جوڑیاں بننیاں۔ اے تاں میں رب توں، جدوں تو آئی ہے نا ساڈے گھر، ادوں تین ویکھ کے میرا دل بڑا خوش ہویا ڈھیر۔ میں کہیا شکر ہے بھئی، پیر مبارک ساڈے گھر رکھیا۔ تدی بے عزتی کر چھڈی ہے۔ لے فرزانہ، تیرا مکو تاں ٹھپی گیا ہن، تے چنگا ٹھپی گیا۔ توبہ، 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 میں تاں ڈر گئی ہاں، کدے اے پریمی نوں نہ دس چھڈے یا میرے پیو نوں نہ دس چھڈے، بھئی ایندی تاں سیٹنگ کسے چھوہر نال اے۔ تے نالے مینوں دسدی آ، حق حلال دا چھڈ کے تے حرام کیوں کھاندی ودی ہے؟ تے میں وی اینوں دسیا، بھئی حرام دا اپنا سواد ہے۔ تے باقی ہن جس ٹائم اس حرام کھادا، اینوں لگ سر جاسی بھئی حرام وچ کتنا سواد ہے۔ کھلو نادیہ، توں انہاں نوں مارن دے گپاں۔ اے ہن میری کہانی ہو گئی، نہ اس کدی اپنا دسنا تے نہ میرا دسنا۔ اللہ دے بندیاں دے مڑ او اے وی نہ کراں منا، تے پتا بھین کول بیٹھی، اس وی آکھنا بھئی بھرا میرا جیہڑا ہے نا، اے پھر کیوں نکل گیا؟ ہلا گل ہے، گلاں ساریاں مک گئیاں، میل ہی بن گیا۔ تے اللہ دے حکم نال تیری میری جوڑی بڑی ٹھاسی، بھئی لوکاں کہسی، بھئی ملنگی تے فرزانہ دی جوڑی بڑی ٹھہ ٹھہ کے آمدی پئی ہے۔ صحیح ہے۔ تے نالے انج ٹینشن پریشانی تینوں کائی نہ آون دیساں۔ کسے قسم دی پریشانی ہووے تاکہ میں ملنگی، گل سن نا میری، کہندے نہیں جیہڑا رشتہ بننا ہے نا، او اے بن گیا ساڈا۔ بن گیا۔ تے تو غریب بندہ، میں تے تو نال کوئی سیلا غریب میں بہوں، بہوں میں غریب ہاں۔ تے جدوں تینوں کائی شے دی لوڑ پوے تے میرے کول آویں، میں تینوں دیا کرساں، کپڑے جتی لے دیساں، تیرے گھر دا میں برا تے تعلق میرے نال پکا پکا رکھنے۔ مینوں اے نہیں بھئی کال تو چھڈ جاسیں یا دھوکا چا دیسیں۔ تے اے گال کرنی تاں آج چلو کلے بیٹھے آں تے میندا چبے نہیں نہیں ملنگی، اللہ معافی دے، سانگے بنائیے تے او تاں نہیں بھئی بندہ چھڈ جاندا۔ چل ٹھیک ہے۔ ٹھیک۔ پریمی آنے والا۔ ٹھیک ہے۔ ہلا، چل ٹھیک ہے، پریمی آنے والا۔ چنگا۔ تے نادیہ شادی دی عمر بشتی نہ نہیں، نہیں، تو جا۔ پر اے ہے بھئی کال جیہڑا ہے نا، او جیہڑی نا پہلے ٹوڑے دی مان، اتھے پھر میں تو گال آ کے سننی۔ چلو ٹھیک۔ ٹھیک ہے، چنگا۔ واہ نادیہ بھین واہ۔ ملنگی تے اتھے نا مردیاں تیکر تیرا شکریہ ادا کرندا رہسی۔ میرے دل دی خواہش آئی، تو میرے دل دی خواہش تاں پوری کر چھڈی ہے۔ ہائے ملنگی ہائے، لورے لے لے۔ ٹر پو، ٹر پو۔ او دوئی کدے، چتر چتر؟ نادیہ؟ ہاں۔ نادیہ پیو نوں ملن گئی ہوئی ہے۔ اے تو مینوں اے دسو، بھئی تو وی میں اتھے سردار لگی، تو وی سردار، پچھیا دسیا کوئی نہیں، تو وگ گئی پیکیاں لو۔ وے کھپدا کیوں رہنا ہے؟ اوہدا حق کوئی نہیں پیو نوں ملن دا؟ تے اوہ حق کوئی نہیں، صبح میرے کول وی پچھنا، میں اوندا سائیں آں وا کی ہاں؟ وے ایڈی چنگی او چھویر ہے نا۔ ہلا؟ پریمی پریمی کردی ودی ہے، تے تو لڑن لڑن کرے نا اس دے نال۔ پریمی پریمی، گھر رہوے تے مینوں پتا، میں سناں وا میرا پریمی دا ناں پئی لیندی۔ مینوں پتا ہے نا، بھئی او تیرے نال اتنا پیار ہن کرن لگی، صرف او ڈردی تینوں نہیں بلائندی، بھئی تو اودے نال کھپدا اتنا ہے۔ لے، ڈردی نہیں پئی، میاں بیوی دا کیہڑا ہوندا ڈر دا؟ ہلا تاں منہ کدی سدھا رکھیا ای، او تینوں بلاوے، میں تاں آپ ڈرن لگ جاندی۔ سدھا منہ۔ سدھا منہ، ہس کے اونوں بلایا کر۔ او میں اتھے اتنیاں لڑکیاں ویکھیاں نا، رشتے ویکھے نا، او مینوں اے اتنی چنگی لگی ہے نا، تینوں پتا نہیں، مینوں پتا ہے۔ ہن اے بہت اچھی نادیہ ہے۔ فرزانہ، گل ہے، اس میرے کول بہنا، میں دکھ سکھ دسنا، میرے نال کوئی ہس کے گل کرنی، میں اودے نال ہس کے گل کرنی، تے تاں پتہ لگنا۔ ہن اے دسو، میرے کول ہی نہ بہوے، ہاں، میں ٹکرے ہی نہ، میں ملے ہی نہ، تے مینوں کیویں پتہ لگے بھئی او پریمی پریمی کردی ہے؟ ائی جدوں، گل سن نا میری، تو کدی اونوں ہس کے بلایا بھئی نادیہ، اتھے میرے کول آ کے بہو؟ اوئے اچھا بابا۔ او بیچاری اتنا ڈر جاندی جدوں تو میرے نال کھپدا ہے۔ او آندی ہے، پتہ نہیں اے اتنا کو کوڑیل ہے، مینوں مارے نا۔ اوئے اچھا، ہن میں کچھ نہیں، میں اگے کی چوکھا مار لیا، او بولدی رہندی، او پتہ کی کی سنا کے جاندی تے میں اگوں بولدا ہی نہیں۔ ہلا، او جیویں تو کرنا، انجے اونے وی کرنا۔ تو ہس کے اودے نال گل کیتی کر، پیار محبت نال۔ او وی ہن تیرا نام بڑا لیندی ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں۔ ہن اس کے چھڑاونا ہے؟ آ جاندی شام تائیں۔ شام تائیں؟ تے کی اے، ملن دے پیو نوں اے۔ تے مل لوے پیو نوں، میں کدوں پیا نا، پر گھر وی آوے کو، میرے کول وی بوے کو، مینوں وی ملے۔ آ جاندی ہے، آ جاندی ہے، مٹھا پؤ، آ جاندی ہے۔ ہلا۔ ہلا، روٹی پکا کے رکھ گئی آ، کھادی ہوئی آ؟ کوئی نہیں کھادی، میں تاں نال ہی کھاساں نا، تے ہن میں جانا سبزی لے آونا۔ ہاں۔ تے او مڑ اودے آوندیاں تو پہلے پہلے پکا چھڈیں، چلو رل کے روٹی کھا لے۔ چلو، اج رل کے اک دوجے دے منہ اچ۔ اج میں ویکھساں، اج تو جدوں اونوں پیار نال بلیسیں نا، اتھے کول بس۔ اچھا جی، ہن میں تیرے نال وی ہس لے، اودے نال وی ہس لیساں۔ ٹھیک ہے؟ اتوں گھوڑا توں جیہا۔ کوئی ہور نہ ہس جاوے، ہیں؟ گھوڑا تے بڑا، اللہ دی قسم ہے۔ میں تاں جاندی پئی آں، روٹیاں ویکھ لواں تھوڑیاں کہ نہیں، میں آٹا ہور ہلا، ہور گن لا آٹا، تے میں وی جاندا پیا، سبزی لے آونا، تے او آوندا تو پہلے پہلے پکا لا۔ اج میں رل کے کھانے آں۔ ہاں۔ سنو بھینو، او اج بھرا دی گل سنو۔ کی ہو گیا بھلا؟ اج کی پچھنی، اج وارے نیارے ہو گئے نیں۔ کی مطلب، کی ہو گیا ہے؟ تینوں دسیا نا آہی بئی دڑ وٹ، زمانہ کٹ، بھلے ڈانگ آون دے۔ بئی جدوں ستھ ڈانگ آونے نا، ڈھلاں کوئی نہیں لگنیاں۔ ہلا ہلا، مینوں شک پمدا فرزانہ والی گل پوری ہو گئی ہے نا۔ گلاں مک گئیاں نو۔ ہلا۔ اس نے وی آکھیا، میں ہی کیتا، میں کہا، غریب آں اسیں، تے ایہو ہی چلا۔ اس آکھیا، ملنگی تو پریشان نہ ہو، تیریاں بھکھاں کٹ دیساں۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ ولا کے رکھیں۔ تو دعا کر، جتھے ملنگی ہن لائی ہے نا جیڑا تنکا، ساری زندگی جے تنکا ہلے تے مڑ۔ تے نالے انج اللہ دے بندے، ہن تے ساڈے گھر اٹھے ٹائم ہن گوشت، چاول، فرنی تے کھیر پکدا رہا۔ میں تینوں اگے وی سمجھایا، کھاون والی شے آل نہ دھیان دے۔ پتہ ای او سنیے پڑھیے تے بہوں رزق ای، بہوں بہوں۔ ہاں، کدے لے جاونی نے، مر جاسن، قبر وچ کچھ لے جاونی نے۔ کہ کھانا۔ او میری گل سن، اے بھلے نادیہ بھین دا جس مینوں سرا تے لا لئی۔ ہلا اے دسو، دوئی گل میں تیرے نال اے کراموں، بھئی اے نا صرف ٹائم پاس تک گل رکھیں، مڑ او نہ ہووے وی تو سچی سچی دا عشق لڑا پویں، تے او اگے شادی شدہ ای، نالے بڈھڑی ٹھیری نوں اساں کرنا وی کی اے؟ اللہ دے بندے، میں پاگل ہاں؟ میں او چمڑے نوں کی کرنا ہے؟ میں چھوڑ توراں او چمڑا، اے تاں صرف گیم اسے واسطے ٹوری اے بئی ساڈے گھر دے حالات ٹھیک ہون۔ میں اپنے بھرا واسطے سوہنی کڑی ڈھونڈساں۔ تے ہاں، دوئی گل اے وی او جیڑا اوندا گھر والا ہے نا، ہاں۔ او کڑمے کو رزق وی سہی تے او آکڑ دا وی بہوں بھیڑا ای، تے اے وی دھیان رکھیں، اونوں پتہ نہ لگے۔ جے اودی آکڑ ہے تے آکڑ، ہن ملنگی دیاں وی کھیڈاں ویکھ، کیویں ملنگی کھیڈنا۔ تینوں دسیا نا؟ ہاں۔ اے ملنگی منہ دا مس اے، اے منہ 420 بندہ اے۔ ہلا چلو ٹھیک ہے بھلا، جیڑا وی کریں دھیان نال کریں، سمجھ آئی؟ تو انج کر۔ ہاں۔ کپڑے نہیں میرے دوئے پئے؟ ہاں۔ او اج تو دھو چھڈ کھاں، مڑ پچھے تے لٹھے تے کرنڈیاں ہی ہونیاں نا۔ تینوں اک خوشخبری دیواں؟ ہاں۔ او دھوتے وی پئن تے استری وی ہوئے پئے نے۔ اوکے جی، سنو بھین جی۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ چنگا، میں مڑ اک واری بندہ پیا۔ ہاں، تے جتی لا چھڈ ٹریندا جنوں پیس، نال دوئی کوئی ہور پا لا۔ نہیں، مینوں سوہنی لگدی۔ ہاں، بس چلو ٹھیک ہے۔ چنگا مڑ۔ ٹھیک ہے۔ پتہ نہیں ابا کدے گیا۔ اک تاں نا، میرے پیو نوں وی پچھلے پہرے گھر آرام نہیں آندا۔ ہن پتہ نہیں کدے نکل گیا ہے۔ پر میں وی چگا لا، میں وی ابو نوں کوئی نہیں فون کیتا وی ابو میں آمدی پئی ہاں۔ چلو بیٹھی ہاں، آ جاندا ہے۔ کال تے آصف دی۔ ہیلو۔ وعلیکم السلام۔ میں ٹھیک الحمدللہ۔ تو سنا؟ کی؟ باہر وگ گیا ایں؟ او وی 10 سالاں واسطے؟ مینوں اگے وی تیرے تے ایہی امید آ، سمجھ آئی نا؟ تے باقی ہن مینوں بھل جاویں۔ میرا جیویں وی اوکھا سوکھا گزارا ہویا نا اس بڈھے کھڑوس نال، میں کڈھ لیساں۔ تے مینوں ہن بھل جاویں تے دوبارہ میرے نمبر تے کال وی نہ آوے تیری، اے وی میں تینوں دس چھڈاں۔ سمجھ آئی نا؟ تو اگے وی میرے نال ایہو ہی کرنا، مینوں امید آ تیرے تے۔ آیا وڈا تو میرے نال پیار کرن والا۔ کٹ کر فون، دفع پراں۔ السلام علیکم ابو۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، اے میرے پتر، مینوں دس۔ ہاں جی ابو۔ ہائے ہائے، کنا میرے دل وچ چاہ میں دھی نوں ملساں تے ہن مینوں کاوڑ چڑھ گئی تے۔ ہن کیڑی گل دی کاوڑ چڑھ گئی ہے میرے تے؟ مڑ اس کتے آل تے فون ملائی کھڑوتی۔ ابو، میں فون اونوں کوئی نہیں کیتا۔ اس فون کیتا ہے۔ اس کیتا فون؟ ہاں، آہندا پیا وی میں باہرلے ملک وگ گیا 10 سال واسطے۔ کیوں تیرے نال رابطہ رکھدا ہے ہن او؟ میں جو دے چھڈی پریمی نوں۔ او ابو، ہن کال اس کیتی ہے، اگے اس تے میری کوئی نہیں گل ہوندی لعنتی دی۔ اچھا؟ ہاں۔ مڑ ای اس کیوں کیتی ہے کال؟ اس ای او دسن واسطے کیتی تے ہن میں سبق دے ہی چھڈیا جیڑا دینا۔ سمجھ آئی نا؟ کہ تو باہر ٹنگی کے وگ گیا نا، پر اس تو وی اگاں کدے وگ جا، ہن مینوں بھل جاویں۔ میں اگے تاں جو کراموں کراموں، ہن اس بڈھے کھڑوس نال میں اوکھیاں سوکھیاں گزارا کر لیساں۔ میرے جی، میری گل سن، میں بڑا عزت دار جہا بندہ۔ ابو، مینوں پتہ ہے۔ پتر، میں تینوں اگر دے چھڈیا ہے نا، ہن چپ کر کے گزارا کر اتھے۔ تینوں کیڑی شے دی کمی اس دتی ہوئی؟ ابو، مینوں کسے چیز دی کوئی کمی نہیں۔ تے باقی میری گل سنو، میرے دل وچ اس واسطے ہن کوئی چاہت نہیں، کوئی پیار نہیں۔ جدوں ہا، ادوں ہا۔ جیڑی اس نے گل کیتی ہے نا، سب کچھ ختم ہو گیا، اتھے ہی لیکاں وگ گیاں نیں میرے تعلق تے۔ میرا پتر، تعلق بندہ بنیندا ہے آپ سوہنا گھر دے وچ۔ بھاویں اوہ بڈھا وی ہے، اس تے سوانی وی ہے، مینوں پتہ لگدا ہے تیری کیویں عزت کریندے نے سوانی مرد۔ کریندے نے یا کوئی نہیں؟ ابو، کریندے۔ کریندے نے، میں کدوں مکردی پئی ہاں؟ تے اولاد تاں ہے اللہ دے واسطے، اس دن لیا اولاد واسطے، چلو اللہ کرے تے تیرے چ اولاد انہاں نوں ہو جاوے، جیہڑی انہاں دی آس امید ہے، او پوری ہو جاوے۔ تے میرا پتر، اتنا بھوئیں بھانڈا اوہدا مال، میں نکلدا تیرا ہے۔ مینوں پتہ ہے میرا ہے۔ ہور کوئی گل رہ گئی ہے؟ ہن آکھیا نہیں، ایندے نال نہیں موں گل کردی، مگروں لتھا میرے، جدے مرضی مرے جا کے۔ میرا پتر، ہن تے کال کرے وی سہی نا، اک تے نمبر لا بلیک لسٹ تے۔ ابو، بلیک لسٹ وچ تاں لیساں، جے اس کسے ہور نمبر توں کال کر لئی تاں مڑ؟ توں مینوں دسیں جے کال کرے نا، تے میں اس نوں ایتھے بہ کے نا باہروں میں نہ چھکایا، تے مڑ میرے ناں جی مونی نہیں۔ آہ اوہدا نمبر میں بلیک لسٹ وچ کر چھڈیا، تے ہن مینوں واٹس ایپ کڈھن دے۔ ٹھیک ہے، واٹس ایپ کر دے۔ اے واٹس ایپ آ گیا، اے اس دا نمبر ہے۔ اے بلاک تے اے ڈیلیٹ۔ بہت چنگا کیتا ای۔ بس، ایہو جیہے بندے نال رکھن دی میرا پتر لوڑ ہی کیہڑی ہے؟ اچھا، ٹھیک ہے۔ دوآ جیہڑا ہے، تینوں ملن آئی ہاں موں، تے ہن مل لیا، ہن میں جاندی ہاں۔ نہیں، میرا پت، شام دے تے میرے کول رہ آونی تھائی۔ میں شام تک ایتھے بیٹھی رہواں، تے او بڈھا جیہڑا ہے، او منہ چا کے میرے مگر آ جاسی، تے ایدوں مینوں نال رلا کے لے جاسی، تے راہ چ کوئی ویکھسی، تے ویلا شرم دیواون دی کیہڑی لوڑ ہے؟ آئے ویکھ، ایدوں ویکھ، او میرا پتر، او اے او ابا، او میرے نال ٹریا ہووے، تے ایں لگدا ہے جیویں چاچا بھتریی ہے، ماما بھنیئی ہے یا پیو دھی ہے۔ اچھا، تیرے دل نوں تاں پتہ ہی ہے نا بھئی تیرا سائیں ہے۔ اے توں ویکھیا، تیری دھی اچ کیہڑی شے دی کمی ہے؟ او میرا پتر، کمی کائی نہیں، ایہو تاں میں چاہندا بھئی میری دھی راج کرے، راج۔ اے ہر کو دا محتاج ہووے۔ ہلا، اوہدی سوانی کی ہوندی، دس۔ اوندی سوانی چنگی ہے۔ ہیں؟ تے کجھ ڈھیر ہی چنگی ہے۔ آ گلاں میں چاہندا۔ ہاں۔ میرا پتر، چل میں تینوں چھڈ آواں، میں مڑ اگے نوں چھڈ کے نا میں پچھاں آساں۔ نہیں ابو، تہاڈیاں لتاں نوں پیڑ ہوندی ہے، اگے گوڈیاں توں بیٹھے ودے ہو۔ ہاں، بیٹھا ودا ہاں۔ تے میں آپے وگ جاندی ہاں، جیہڑا میں ایدوں اتوں ولا کے جانا ہے نا، ایدوں بنے تے لگ جاساں۔ پتر، وچ بندے بندے ودے ہوندے نے بنیاں تے، کجھ ویکھ کے لگ۔ ابو، سڑک تے بندے ڈھیر ہوندے نے تے وچوں پے کے جاساں، ٹنگی کے جاساں نا، تے کوئی نہیں ایدوں بندے دے کتے شتے ہوسن نوں۔ کجھ نہیں مینوں کتے آہندے۔ اچھا۔ ہاں، ایڈا وڈا کتا تاں لے کے دتا ای بولی۔ اے جی کہ شغل لیندی ہے نا۔ توں وی ایہو جیہی گلاں توں بہت راضی ہونے، کیوں شغل بڑی ہے۔ چلو جی۔ اوہ اجے تک نہیں آئی۔ کھانا بنیا پیا تے میری بھکھ توں جان پئی جاندی ہے۔ آ گئی ہاں، کی ہو گیا نے؟ خیر تے ہے؟ دیکھ لے، تینوں میں آکھیا نا، میں نا وعدہ کیتا تے آ نہیں گئی؟ او یار، روٹی رل کے کھانی اے، آ۔ کی ہے؟ میں تاں تینوں ویکھاں، میں ادھر جانی ہوں، تینوں پتہ تاں ہے۔ اچھا، گل سنو۔ توں ادھر نا آون میرے واسطے، مینوں پتہ ہے۔ نہیں، نہیں، میں میری تاں سن لو۔ ہاں جی، تسی دسو۔ بہو، روٹی اگے رکھو تے میں بوتل لے کے انج آیا۔ تے چنگی ٹھڈی لئی آوے آ کوک۔ لے، ہو سکدا، توں آکھیں تے تیرے اج بڑے ہاسے نکلدے پئے ہن، خیر تے ہے؟ توں تیاری دی کرائی ہے، تے کدوں کرائی ہے؟ پارلر تے تاں نہیں گئی؟ نہیں جی، میں تاں پارلر تے کوئی نہیں گئی، نالے میں پیڑی وی نہیں کدی پوڑی پارلر دی، میں تاں گھر ہی تیار ہوندی ہاں۔ تے نالے ویسے وی ابو ول جانا ہا نا اونوں ملن واسطے، تے تاں کر کے نویں کپڑے پا کے گئی ہاں۔ تے نالے چوکھے میرے منہ تے فیس پاؤڈر لگے ہوئے ویندا پیا ہیں۔ نہ بھئی عمر تیری سادگی انج دی ہے، میں ویکھ کے مرن والا ہو جاں، نالے میں بوتل لئی آواں، میں رل کے روٹی کردا ہاں۔ بڈھی کنجری تے تیل دا اجاڑا۔ کسے نہ کم دا۔ سامنے پیا نہیں؟ مینوں پتا ہے جس وجہ وتوں۔ اونوں کیہڑا پتا لگنا ہے سور نوں؟ نہیں، نہیں، میں تاں تیری وجہ توں ادھر ہی بیٹھی ہاں یار۔ مینوں پتا ہے۔ تیرے نال دل لگ گیا۔ مینوں نہ وی دسیں نا، تے مینوں پتا ہے جس وجہ توں توں ادھر ہی ودی میرے واسطے۔ تے نالے اتنا ٹائم تاں مینوں گیا نہیں ہویا، تینوں اتنی زیادہ اودر چڑھ گئی ہے۔ مینوں پتا ہے وجہ ملنگی ہے۔ تے نالے نا ویسے وی توں مینوں ایہ دس، کی لذت ملی ہے حرام وچوں؟ بہت اچھا ہی، اوہنے بہت اچھیاں گلاں کیتیاں میرے نال۔ تے میں وی انہاں وعدہ اک کیتا نادیہ بھرا نوں۔ میں کہا، "توں غریب بندہ ہے، جدوں تینوں کاشے دی لوڑ پوے، مینوں دس۔" صحیح کیتا نا؟ ہاں، صحیح کیتا۔ لگدا ہی لگدے دا ساتھ دینا۔ اچھا، چل، توں بہ، میں روٹی لئی آواں، بوتل لے کے ہنے آؤندا۔ اچھا، ٹھیک ہے، جا۔ کال میرے نمبر تے کہ آمد شیر دی۔ ہیلو۔ ہیلو، کی مسئلہ ہے تینوں؟ کی مسئلہ ہے مینوں؟ گل کیوں نہیں سندی میری؟ توں مینوں ایہ دس، تیری تمیز کوئی نہیں؟ بھئی، بندہ کال کردا ہے، سلام لیندا ہے، مسلمان کوئی نہیں توں؟ یار، فون کس سلسلے میں کردا پیاں؟ تے کی ہو گیا، فون کردا پیا تاں؟ کیہدے نال پھسی ہوئی ہے؟ ہیں؟ کدے پھسی ہوئی ہے؟ کہیں دے نال میں پھسنا ہے تے کدے پھسنا؟ یار، اونج کدے پھسی ہوئی، فون کیوں نہ اٹھنا؟ اچھا، اچھا، او میری سوکن میرے کول کھلوتی ہے، تاں توں تیری کال نہیں چائی۔ چلو ٹھیک ہے، میں اگاں آمدا پیا واں۔ کی مطلب اگاں؟ تیرے نال اگاں آ کے میں گلاں کرساں جیڑیاں کرن آلیاں۔ وے میری گل سن احمد شیرو، ہوں۔ تو کی چاہندا ہے میری عزت خراب ہو جاوے؟ تے تو کی چاہندی ہے کہ میں تینوں نہ ملاں؟ ایہہ تاں ہو نہیں سکدا۔ مینوں پتہ ہے بھی تو چاہندا ہے میں تینوں ملاں۔ ہاں، تے مڑ مل۔ کیویں ملاں میں؟ گھر نہوں مل سکدی نا، مسئلہ ہے تینوں، تو کوٹھیاں دی پچھاوڑ آ جا۔ نہیں تاں میں اگاں آ جاونا، نہ آئی۔ اچھا، میری گل سن، میری گل سن۔ ہوں۔ تو نا گھر نہ آویں تے میں آمدی پئی آں تیرے آل۔ اوکے ہو گیا۔ اللہ حافظ۔ تے مصیبت دی کدوں کال آ گئی میرے آل، کسے نہ کھاتے دا۔ اے تاں ہے ہی بھنڈو باوا، اے تاں بھنڈ چھڈدا ہے۔ چلو، جاندی تاں ہاں۔ نادیہ۔ ہاں؟ کہدا فون ہے تے کدھر جاؤں ہے؟ ہورا تینوں دسدی آں، میرے نمبر تے کہیں دا فون آ سکدا ہے؟ اے آصف دا؟ ہاں، تے آصف آیا کھلوتا کوٹھیاں دے مگروں۔ اچھا۔ تے تسی روٹی شوٹی لاؤ، تے میں ایں جانا ہے تے ایں آ جانا۔ تے میں وی تیرے نال چلدی ہاں نا۔ نہیں فرزانہ، میری گل سن، توں گھر ہی رہو نا، چلو ہک جنی گھر ہوسی تے او سنبھال لیسی دوئے نوں، پریمی نوں۔ تے میں ایں جانا ہے تے ایں آنا ہے۔ چل ٹھیک ہے، جا۔ مینوں پئی آہندی ہے، تو اتھاں ہی رہو۔ مینوں تاں آپ پیار محبت دیاں گلاں سنن دا بڑا مزہ آوندا۔ میں تے آمنی پئی ہاں تیرے پچھے۔ آ جا یار، آ جا، مینوں ذلیل نہ کر، نہیں تے میں جیڑی ایڈی کاہل مچی کھلوتی آ تینوں؟ تے نالے تو مینوں اے دس، تو مینوں کال کیوں کیتی ہے؟ میں تینوں کال نہیں کرنی تاں ہور پار دیاں کرنی؟ کیوں؟ کیونکہ میں تیتھے مرداں، دل و جان مرداں۔ تو میرے تے نہ مر۔ میں تیرے بغیر نہیں رہ سکدا۔ تو میرے تے نہ مر، کسے روڈ تے جا کے مر، سمجھ آئی نا؟ کٹھے مرساں جتھے مریا سے۔ کی مطلب کٹھے مرساں؟ چاہے روڈ تے مریے، چاہے تیرے آ۔ مینوں اپنی زندگی دی بڑی لوڑ اے۔ لوڑ ہے نا؟ ہاں۔ تے مڑ ٹھیک ہے، اچھی بچیاں جیڑیاں نا، انہاں وانگ، جیویں میں آہنا، اینج کر کہ میرے نال سیٹ ہو جا۔ بس، میری کوئی بحث ہی کوئی نہیں تیرے نال، کوئی میں کرنا ہی نہیں چاہندا۔ کیوں، کوئی زبردستی ہے؟ زبردستی سمجھ لا یا جو وی سمجھ لا، میں مجبور ہاں۔ دل دے بیٹھا ہاں، دل دے ہتھوں مجبور ہاں، مڑ میں کی کراں؟ دس، کدے جاواں؟ کیڑی پاسے جاواں؟ واہ ہی کائی نہیں۔ صبح اٹھینا تاں توں ہے، دوپہری توں، شامی توں، ہر ویلے توں ہی توں ہے۔ مطلب، میں تاں تیری ہاضمے آلی گولی آں نا؟ نہیں، نہیں، نہیں۔ ہاں؟ توں تاں میری جان دا ٹکڑا ہوئی ہے بھائی۔ اچھا، تیری جان دا ٹکڑا۔ ہاں۔ جے اگر میں سیٹنگ نہ کراں تاں مڑ؟ مڑ او آپشن نمبر 2۔ کیڑا آپشن نمبر 2؟ آپشن نمبر 1، بہوں خوبصورت دنیا، پیار، محبت، چس کریساں گیا۔ تے آپشن نمبر 2، نری دوزخ۔ کی مطلب دوزخ؟ تیری واسطے دوزخ۔ تینوں اتنا ذلیل کرساں، تیرا جینا حرام کر چھڈساں گیا۔ تو کدے منہ وکھاون دے لائق دی نہ رہسیں گئی۔ تیرا گھر آلا تیرے توں بالکل اعتبار چا جاسی، تیرے سارے سسرال آلے، تیرے میکے سب نوں پتہ لگ جاسی کہ تو کیڈی 420 ہے۔ اور میں تینوں اتنا ذلیل کریساں، اتنا بدنام کریساں، تو منہ وکھاون دی نہ رہسیں۔ احمد شیر، میری گل سن۔ ہاں، ہاں۔ اینج دا کوئی وی کم نہ کریں۔ باقی ٹھیک ہے، اگر تو مینوں پیار کردا ہے نا، تے مینوں پسند کردا ہے، تے میرے آلوں ہاں ہے۔ آ اے گل ہوئی نا۔ تیرے واسطے۔ نادیہ، جیویں میں تیرے بغیر نہیں نا رہ سکدا۔ نادیہ، اے آصف دی سرجری ہو گئی چہرے دی؟ اے آصف تے نہیں؟ ہے اے آصف؟ آصف نہیں، اے احمد شیر ہے۔ احمد شیر، اچھا، احمد شیر۔ اینوں میرے نال کم آ تے اس واسطے آیا ہے۔ سدھی دس چا، چکر کی ہے؟ اوکے ہے۔ چل، تو جا، مڑ ملساں، ہیں؟ چل، ٹھیک ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ اوکے، بائے بائے۔ تیرے ورگے ہور سائے۔ نادیہ۔ تو اوہدے منہ تے آصف دا ناں پئی لیندی، موئی آ۔ تے مینوں تو آکھیا ہی آصف۔ تے نالے تو میرے مگر کی امب لین آئی ہے؟ تینوں میں آکھیا نا گھرے رہویں، منہ وچ کپڑا گھتی کھلوتی کاکیاں وانگوں۔ تینوں پتہ اے نا، ہن مینوں وی پیار محبت دیاں گلاں سنن دا بہت شوق اے۔ میں تدی اتھے آ گئی ہاں تیرے مگر مگر۔ مینوں پتہ اے بھئی تینوں پیار محبت دیاں گلاں سنن دا ہن بہوں سواد آمدا اے۔ نہ سنے تے تیری روٹی ہضم ای نہیں ہوندی، بلکہ اندر جاندی کائی نہیں۔ ہاں، تے دوسرا جیہڑا اے نا، ایندے نال میری پہلے سیٹنگ آہ، تے آصف جیہڑا اے نا، او میرے نال لڑ پیا تے نالے باہرلے ملک وگ گیا اے۔ ہلا۔ تے ہن میں اسے نال ای گل بات بنا کے رکھنی اے۔ صحیح، صحیح۔ ایہہ میرے تے مردا، میں آصف تے مردی ہاں۔ ہاں، ہاں۔ او نا ترتیب پٹھی سدھی ہوئی ودی آ، ہن سدھی کیتی اے۔ ہن سدھی ہوئی اے نا؟ ہاں۔ صحیح اے۔ تے میری گل سن، جیہڑا اے نا، ہن اگلی گل دا تاں تینوں پتہ ہی اے نا۔ ہاں، حرام بڑا مٹھا ہوندا اے۔ ہاں۔ ہے نا؟ بہت مٹھا ہوندا اے۔ تھوڑا جہا ایہہ خیال رکھیں بھئی کل نوں مڑ کسے ہور دی چہرے دی سرجری نہ ہو جاوے۔ اللہ معاف کرے، توبہ توبہ۔ ہن تینوں پتہ اے، ایہہ کملا دل اے۔ اینوں وی تاں کسے آہرے لاونا اے نا۔ صحیح۔ او وگ گیا باہر، اوس آمنا اے 10 سالاں بعد۔ اتنی دیر پتہ نہیں کیں مرنا اے تے کیں جینا۔ تے نالے ہن میں روواں یا پٹاں، او وی کوئی نہیں فائدہ۔ اس نوں کسے ہور آہرے لاون واسطے نا ایہہ بندہ چنیا، نالے مینوں پہلے پسند وی کردا، آصف نال وی پہلے۔ اچھا۔ ہاں۔ بڑا پسند کردا۔ ہاں، تے بہوں مینوں پیار کردا اے۔ اتنا پیار کریندا اے، میں آکھاں نا بھئی جیہڑا اے اتھے ٹرک سر چ دے، ایہہ ہنسی خوشی نال دے چھڈنا ای۔ ہلا۔ ہاں۔ ہن چلیے، ایہہ نہ ہووے بھئی کھڑوس صاحب جا مگر آ جاون۔ ٹوٹ، ٹوٹ، ٹوٹ۔ ہاں، چلو ٹھیک اے، فون کٹ، میں آمدی پئی ہاں۔ چل ٹھیک۔ کدھر جاؤں میں؟ تے کئی نوں آندی پئی آں، فون کٹ، میں آمدی پئی آں۔ ملنگی دا فون آیا اے، اوس میرے نال کوئی کم وی اے تے چلو میں ملی وی اوساں۔ تے چگل جئی آ، مینوں وی چا دسیا، میں وی آمن چیر نوں فون کر لواں، اوندے نال میں وی ٹائم بنا لواں تے رل کے وگ جاویے آ۔ ہن اکے واری تینوں اچانک ملنگی دی یاد آ گئی تے ملنگی دا فون آ گیا اے۔ او رل کے نکلاں گے تے پریمی پچھنا نہیں بھئی کدے جاؤ او؟ کوئی نہ کوئی بہانہ لا لویے آ۔ ہاں، ایہہ تے گل تیری ٹھیک اے۔ ہن تے او گھر وی کوئی نہیں ودا ہویا۔ روٹی پکائی ہوئی اے؟ نہیں پریمی، کوئی نہیں پکائی۔ ایہہ نادیہ دا نا سر پیا گھمدا تے ہاں، میرا سر، سر۔ جی وی کچا پیا ہوندا اے۔ مینوں شک پوندا اے توں پیو بنن آلا ایں، تے میں اینوں نا چیک کرائی آواں جا کے دائی کولوں، ہاں؟ فرزانہ، مینوں بہوں چکر آمدے پئے نیں، میں تینوں کہڑے ٹائم دی آہندی پئی آں۔ چل جاواں لے کے؟ اچھا، وگ جا۔ اف۔ آ جا، اٹھ۔ اک منٹ ٹھہر جا۔ ایہہ ہتھ دے نا۔ اوئے ہوئے۔ بسم اللہ کراں گا تو۔ ہائے، اک واری ٹھہر جا، میں تاں آہندی آں بھئی ٹھہر کے جاندیاں، بہوں چکر آمدے پئے۔ نہیں نہیں، اس حال چ نہیں چنگا ہوندا چکر، توں چل لگی ٹر۔ ہلا، انج کر۔ ہے تے تینوں سنبھالنا پونا مینوں، پر چلو، اج مینوں توں سنبھال۔ ہاں، لے۔ چل آ جا۔ میں حیران ہاں، ایہہ جدوں دی میرے نال پرنی اے، میرے نیڑے تریڑے ای کوئی نہیں لگی، نہ کہ میری گل سنی سو۔ ایہہ بال کدو ہو گئے نوں تے کدو جی کچا پکا جو، میں تے حیران ہویا کھلوتاں۔ چلو، پریمی بھلدا پیا اے۔ ایہدے پچھے پتہ کر، ایہہ کیہڑی دائی نوں چیک کریندی اے، کیہڑے ڈاکٹر کول جاندی اے۔ چل آ پریمی۔ خوش ہوسیں نا؟ حد توں زیادہ خوش چاہنا اے۔ تیرے دل دیاں پوریاں جو ہو گئیاں۔ بالکل ایویں گل اے، جو سوچدا ہم تے جو دینہہ راتی ویکھدا ہم، اللہ اج پوریاں کیتیاں نا، آمنے سامنے بیٹھے ہوئے آں۔ میں صدقے جاواں تے میں واری جاواں۔ انہاں دیاں گلاں سنی۔ پیسے دی لوڑ آئے بھئی فرزانہ نہ کہ پیسے دے۔ ایہہ وی گل اے۔ بڈھن چر پہلی ویکھ چمڑا۔ 50 ہک ہزار دے چھڈے نا فرزانہ، کم ساڈا ہو جا سارا۔ واہ واہ، تاں لوٹ میں پھدائی نا۔ ایہہ ایتھے ڈاکٹر نوں چیک کراون آئی اے یا دائی نوں چیک کراون آئی اے؟ لکھ دی لعنت تیرے، بڑا تھرا کے توں نکلیا۔ میں تاں آکھاں تاں سہی اینوں بال کدوں ہو گیا، نیڑے تریڑے میرے لگی نہیں، تے اینوں بال وی ہو گیا۔ اتوں اٹھیں نا، اتوں اٹھ۔ آ ملنگی۔ ایہہ دس، او صحیح سیانے آکھ گئے نیں، دھوڑے نال پیلا بدھا رنگ نہ وٹاوے تے مجلس ہکو جئی۔ اینوں گھروں چیک کراون واسطے لے آئی ہاں۔ ہاں؟ بولدی کیوں نہیں؟ تیرا میرے نال جوڑ نہیں، بڈھڑا کھگا اے۔ مینوں ہن پتہ لگا تیرے تے جوڑ ای ہلے ہوئے نیں۔ ایدے اچھے کیتا اے توں، تیرا میرے نال نبھاوا نہیں ہویا گیا، ہیں؟ پریمی، ساڈے کول غلطی ہو گئی اے۔ ایہہ غلطی ہو گئی؟ سانوں اے، وڈا غلطا کر کے کھلوتی اے کہ غلطی ہو گئی اے۔ پریمی، سانوں معاف کر دے۔ مرد اوہی چنگا ہوندا اے جیہڑا عورت نوں معاف کر دیوے، تے معاف کر دے پریمی، اللہ دا۔ معاف کر دیواں؟ جیہڑا ایہہ مینوں پیار نال آہندی اے، کر شادی، کر شادی، تیرے چ بال نہیں پیا ہوندا، بال گھٹا ہونا اے، توں میری شادی کرا کے وی ہوندے، کتی رن۔ کھلو کے گل کر۔ اک پاسے کھڑو، توں مینوں اک پاسے دا رہن دتا؟ توں تاں کدوں دا نہیں میں چھڈیا۔ پریمی، سانوں معاف کر چھڈ، اسیں نہیں ہن غلطی کردے آں۔ نا، نا، غلطی ہن کرو یا نہ کرو، اس گھر وچ تسیں مینوں ہک منٹ وی نہیں برداشت۔ میں دوواں طلاق دینی اے تے طلاق دینی، میں دوواں دینی اے، پرہاں دفع ہو جا۔ نی فرزانہ، ایہہ سانوں طلاق دے چھڈی تے ساڈا کی بنسی؟ ہن وی آکھ، حرام بہوں مٹھا اے۔